नेवाः आइडल। स्पोन्सर्ड बाइ सेल पे, सबै सधैँ। सपोर्टेड बाइ नेपाल टेलिकम, राष्ट्रको सञ्चार। डिस होम फाइबर नेट, एक सही कनेक्सन। डिएचआई होम अप्लायन्सेस, छुट्टै छ है। डिजिटल भोटिङ पार्टनर प्रभु पे, वालेट अब मोबाइलमा। नेपाःया संगीत ख्यः नेवाः तजिलजि ब्वयेगु छगू तःधंगु दबू। नेवाः आइडल। हलिमय् थ्वय्केनु। नेवाः आइडल। नेवाः म्हसीका ब्वयेनु। नेवाः आइडल। सकल नेपाःमिया। नेवाः आइडल। नेवाः आइडल। ज्वजलपा। नेवाः आइडल। थुगु नेवाः आइडल मुक्कं छगू सांगीतिक ज्याझ्वः खः। थुगु ज्याझ्वःया मू आजु धइगु नेपाल भाषा संगीत ख्यलय् न्हूपिं संगीतकःमिपिन्त लिधंसा बियाः न्ह्यज्याकेगु लिसें गीत संगीतया बः कयाः नेवाः जातिया भाषा, साहित्य, सीप, कला, कौशलया म्हसीका ब्वयेगु खः। थुगु एपिसोड गोल्डन भ्वाइस अफ नेपालया नामं जाःम्ह मदुम्ह प्रेमध्वज प्रधानयात देछाना। सकल नेपाःमिया। न्ह्यथनागु खः छगू उजोगु ज्याझ्वः, गुगु नेपाल भाषाया संगीत ख्यलय् छगू ह्यूपाः हइगु कथं झीसं काये फइ। थुगु ज्याझ्वः खः नेवाः आइडल धकाः। नेवाः आइडल नेपाल भाषा संगीत ख्यलय् छगू उजोगु ज्याझ्वः कथं झीसं यायेत्यनागु दु। थ्व फाल्कन इभेन्ट प्रालिपाखें यायेत्यंगु खः। गुकी नेपाल भाषाया संगीत ख्यलय् नेपाल भाषां म्ये हालीपिं, बांबांलाःपिं कलाकारपिं, न्हून्हूपिं म्ये हालीपिं झीसं ल्ययाः पिकायेगु खः। थ्व हे ज्याझ्वःया निंतिं छगू कथं धायेमाल धाःसा नेपाल भाषा संगीत ख्यःया न्हूगु सः, नेवाः सः पिकायेगु थुगु ज्याझ्वः नेवाः आइडल आः थनिंनिसें न्ह्याःगु धइगु थ्व छगू सुचं छिकपिं सकलसित बीत्यनागु जुल। गोल्डन भ्वाइस अफ नेपाल प्रेमध्वज प्रधान भाजुयात नं दुनुगलं हनाबना देछानाच्वना। झासँ थौंया थुगु ज्याझ्वः न्ह्याकाः छ्वये। दकलय् न्हापां थौंया थुगु ज्याझ्वःया ज्याझ्वः नायः जुयादीया निंतिं जिं जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठ भाजुयात इनाप यानाच्वना। कार्यकारी निर्देशक मनोज नेवाः खड्गी भाजु खः, वय्कःयात नं थन दबुलिइ ब्वनाच्वना। अथे मेम्ह दुजः अन्जिता खड्गी मय्जु खः, न्हापांम्ह मिसाम्ह च्वमि शशिकला मानन्धर। थ्व नेवाः भाषां म्ये हालीपिं न्हून्हूपिं प्रतिभापिन्त जिं नापलायेगु जितः ह्वःताः चूलाइ। वय्कःपिनिगु चाहिँ बांबांलाःगु म्ये न्यनेगु ह्वःताः जितः चूलाइ। थ्व संगीत नाप जि नापं च्वनेगु ह्वःताः जितः अझै चूलाः वल। थुलि धासें हाकनं छकः नेवाः आइडल म्ये च्वमि, संगीतकार अले म्ये हालामिपिं सकलसित हाकनं छकः दुनुगलंनिसें लसकुस, लसकुस, लसकुस। नासःद्यः पुजा यानाः झीसं थ्व नेवाः आइडल ज्याझ्वः बांलाक न्ह्याका धइगु कथं झीसं झी पुजा यानाः थ्व ज्याझ्वः न्ह्याकागु जुल। आः थ्व धुंकाः झीगु ज्याझ्वःया उलेज्या कथं झी थौंया मू पाहां झी हनेबहःम्ह गोल्डन भ्वाइस अफ नेपाल प्रेमध्वज प्रधान भाजुयात इनाप यानाच्वना। थन त्वाःदेवा च्याकाः थ्व ज्याझ्वःया उलेज्या यानाबियादीया निंतिं। झीपिं सकल झी नेपाल भाषा संगीत ख्यःयापिं तसकं न्ह्यथनेबहःपिं संगीतकःमिपिं थन मुनाच्वनादीगु दु। थ्व छिकपिनिगु मतिना, छिकपिन्सं थौं थन झायाः गुगु मतिना प्वंकादिल, थ्व नेवाः आइडल ज्याझ्वःया निंतिं तःजिगु हःपाः जूगु तायेका। अले थुज्वःगु हे हःपाः छिकपिनिगु दयावं च्वनी धकाः नं भलसा कयाच्वना। नेवाः आइडल छगू, छिकपिन्सं स्यू हे स्यू, थौंकन्हय् न्हाचः शशिकला ततां नं धयादिल, इन्डियन आइडल धाल, नेपाल आइडल धाल, अथे थीथी देशय् थीथी कथंया थ्व आइडलया नामय् झी नेपाल भाषा, झी म्ये हालीपिं ल्ययेगु, न्हून्हूपिं म्ये हालीपिं पिकायेगु थुज्वःगु कथंया ज्याझ्वः जुयाच्वंगु दु। आः थ्व हे झ्वलय् झी नं थुज्वःगु कथं तापाय् मज्यू थें च्वं। थौंकन्हय्‌या प्रविधि खः। अले व प्रविधिं थौंकन्हय् न्हापा थें नं मखुत, थाय् थासय् वनाः याः वनेमाः धइगु मदु। छथाय् च्वनाः यानाः झीसं सकसितं क्यनाः उकिं छम्ह बांलाःम्ह कलाकार ल्ययेगु, अले सकलें छेँय् छेँय् च्वनाः उकी ब्वति काये दइगु, स्वये दइगु, न्ह्यइपुके दइगु, थ्व थीथी ज्याझ्वः थौंकन्हय् जुयाच्वंगु छिकपिन्सं सियाच्वंगु हे जुल। थ्व हे प्रविधियात झीसं छ्यलाः छगू टेलिभिजन च्यानलय् झीसं थ्व नेवाः आइडल धकाः न्ह्यब्वयेगु, अले उकिया निंतिं माःगु ग्वसाः ग्वयेगु हे थौंया थुगु ज्याझ्वलं क्वःछीगु खः। आः थौंया थुगु ज्याझ्वलय् धात्थें नेवाः आइडल आः गुकथं जुइ ले, गय् गय् यायेत्यनागु दु धइगु थ्व थीथी खँ। नेवाः आइडलया थ्व यायेमाःगु हे छाय्, जिं थथे भचा हाकलं धयाथें च्वं, अथे खःसां नं अझ थुकियात दुग्यंक यायेमाःगु छाय्, थ्व छु खः, गय् खः, गुकथं जुइत्यंगु दु, थ्व थीथी खँ छिकपिन्त थन कनादीत जिं थन थ्व फाल्कन इभेन्ट प्रालिया कार्यकारी निर्देशक मनोज नेवाः खड्गीजुयात ब्वनाच्वना। वय्‌कलं थ्व थीथी खँ छिकपिनि न्ह्यःने न्ह्यब्वयादी। थ्व नेवाः आइडलया खँ कनाबियादीया निंतिं मनोज नेवाः खड्गीजुयात जिं इनाप यानाच्वना। व सिबें न्ह्यः थन आः थौंया थुगु ज्याझ्वलय् पाहां, विशेष पाहां, अले सभानायः जुयादीपिन्त खादा छकः क्वखाय्‌काः बियादीत जिं शशिकला ततायात इनाप याना। नेवाः आइडल इभेन्ट ग्वसाः ग्वयेया निंतिं जन्मे जूगु फाल्कन इभेन्टया दुजः पासापिं, अले नेवाः आइडलयात पूवंकेया निंतिं ग्वाहालि यायेत कमिटी जुन दय्‌कागु खः, व कमिटी च्वनाः ग्वाहालि यानादीपिं मञ्चय् आसीन हनेबहःपिं, अले छम्ह सुरेश श्रेष्ठ किजा थन दुगु खः न्हाचः, एकछिन प्याहां वंगु दु, व छम्ह नं दुजः दु, आइटी स्वयेगु विशेष यानाः। अले छिकपिन्त लसतां कने, प्रेमध्वज प्रधान भाजु थ्व नेवाः आइडल इभेन्टया सल्लाहकारया कथं ग्वाहालि याये धकाः वय्‌कलं धयादीगु दु। वय्‌कः सल्लाहकार कथं दी। अथें तुं थीथी मेपिं सल्लाहकार सु सु जुइ धइगु विषयलय् नं खँल्हाबल्हा जुयाच्वंगु दु। जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठजुयात चाहिँ सल्लाहकार कथं वय्‌कःयात इनाप याये धकाः पवित्र दाइयात खँ धयातयागु दु। खँ ल्हानाः वय्‌कलं चाहिँ उजं बिल धकाः धाःसा जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठजु नं नेवाः आइडलया सल्लाहकार कथं वय्‌कः नं च्वनादी। भृगुराम श्रेष्ठ दाजु, वय्‌कःयात नं झीसं सल्लाहकार कथं चाहिँ हने धकाः खँ जुयाच्वंगु दु। अथे आः थ्व ज्याझ्वःयात चाहिँ थःगु ई बियाः थन झायादीपिं छिकपिं सकलें हनेबहःपिं वरिष्ठ संगीतकारपिं, गीतकार धायेमाल, गायकपिं, म्ये हालामिपिं, अथे हे न्हून्हूपिं प्रतिभात नं थन खनाच्वनागु दु। छगू थज्याःगु पति बिस्कं कथंया झीगु नेवाः ख्यलय् थ्व जुन यायेत्यनागु थ्व ज्याझ्वः खः, थ्वयात थ्व चाहिँ छगू फ्रेन्चाइज खः ला धइगु विषयलय् नं खँत वयाच्वंगु दु। झीसं फ्रेन्चाइज हे धकाः चाहिँ थ्व कयागु मखु। थःगु झीगु नेवाः पहः दुगु पति, थःगु संस्कार संस्कृतिलिसे स्वाःगु, थःगु नेपाल भाषा, थःगु मांभाय्‌यात चाहिँ थकायेगु निंतिं थ्व दय्‌कागु पति थ्व छगू ज्याझ्वः खः। नां स्वयेबलय् नेवाः आइडल, आइडलय् चाहिँ डयागु पति, डलय् नं पाःगु पति विषयलय् नं खँ जुयाच्वंगु दु। थ्व चाहिँ ठेठ नेवाः खँग्वः तयेमाः धकाः, भाषाया पति विज्ञया रूपय् धायेमाल, अझ छगू कथं चाहिँ मायाया रूपय् धायेमाल। पवित्र दाइनं चाहिँ थ्व चाहिँ जिम्मा कयाच्वंगुलिं थ्व आखः खँग्वःत चाहिँ मस्यंके, थः झीगु नेवाः पहः पिकाये धकाः व नं नेवाः आइडल जिमिसं यानातयागु जुल। अले थ्व ग्वसाः खलः चाहिँ फाल्कन इभेन्ट खःसा थुइत म्यानपावर सपोर्ट देय्‌न्यंक सञ्जाल दुकथं चाहिँ नेवाः ख्यलय्, नेवाः चाहिँ समाजय् थीथी खलःत, पुचःत दु, गुथित दु, उनलिसे सम्पर्क यानाः ग्वाहालि कायेगु निंतिं नेवाः भोलुन्टियर्स पासापिन्सं ग्वाहालि याइगु खँ दु थुके। अथे आइटी सपोर्ट धइगु टेक्निकल खँत दक्वं चाहिँ व किजापिन्सं ग्वाहालि याइ, सुरेश व मनोहर दु थुके। थीथी पासापिन्सं चाहिँ थुके थीथी कथं जिमिसं नं ग्वाहालि याये धइगु किसिमया मनयागु खँ धयाच्वंगु दु, उके नं जिमिसं चाहिँ छलफल याये। तर झीसं नेवाः पहः धकाः धयाच्वनागु दु। अले गन थाय् चाहिँ जिमिगु पति सहमति जुल धकाः धाःसा, गैर नेवाः खःसां तकं नं वं म्ये जक नेवाः भाषा ल्हानां मजिल। उकिं नेवाः पहः दयेमाल, वं नेवाः नुगलंनिसें चाहिँ खँ जुइमाल, खँल्हाबल्हा नं ल्हायेमाल धइगु खँ चाहिँ जिमि चाहिँ अन थाय् तक चाहिँ सहमत जुल का। गैर नेवाः नेवाः भाय् ल्हाये सः, नेवाः म्ये नं हाले सः, सम्भवतः नेवाः म्ये रेकर्ड नं याये धुंकूपिं नं जुइ फु, कतिपय ला संगीत तयाच्वंपिं नं जुइ फु, सिक्क हे सः बांलाःपिं नं जुइ फु, धात्थें नेवाः पहः खः कि मखु धकाः धाःबलय्, व नेवाः जुयाः कन्भर्ट जुयाः वइपिं नं दइ नि, गैर नेवाःत धइगु खँ का। अले अथे चाहिँ नेवाः समुदायत गैर नेवाः धाःसा थ्व छगू झीगु राष्ट्र खः। थीथी थासं वयाः झी थ्व नेवाः समुदाय दुने च्वनाः लिपा नेवाः जुयाः वंपिं हे खत झी धकाः झीसं धायेगु याना। उकिं पिने च्वंपिं जक मखु कि, पिने च्वंपिं हे बरु नेवाःत, धात्थें नेवाःत पिने च्वंच्वंपिं भाय् मसःया समस्या दुसा थन हे च्वंच्वंपिं गैर नेवाःतय्सं चाहिँ यक्व हे बांलाक नेवाः भाय्, नेवाः म्ये हालाच्वंपिं नं दु। उजु उजु नि। अझ गन थाय् तक जिमिगु चाहिँ बहस जुल धाःसा भाग कायेत चाहिँ निपु स्वपु म्ये जक कण्ठ यानाः, हला, अडिसनय् चाहिँ पास जुयाः अझ न्ह्यःने न्ह्यःने बढे जुइपिं जुल धाःसा समस्या जुइ नि धइगु नं खँ जुल का। जिमिसं अन तक नं सोचे याना, हला, न्यापु अथवा 10 पु म्ये कण्ठ कण्ठ हाले धकाः सिक्क प्र्याक्टिस यानाः थुके भाग कायेत जक, तर वं चाहिँ नेवाः भाय् मसःपिं नं, अनूपिं नं सिरपाः कायेत त्याकेत धकाः वइपिं दयेफु नि धइगु नं अन तक नं जिमिगु बहस जुल। अथे खःसा झीसं गनंनिसें, अडिसनंनिसें सी दइ, हला, जजपिं द हे दइ, घ्यना काये दइ, खनेदइ, व चिज ला हानं झीसं जजमेन्ट जुइ, समुदायलय् पिहां वइ, हला, वं चाहिँ नेवाः नुगलंनिसें, दुनंनिसें नेवाः पहः हे मक्यन धकाः धाःसा ला, व झेला याः धइगु ला सी हे दइ नि धइगु किसिमं चाहिँ दक्वसित ओपन यायेमाः धइगु खँ छगू जू दु, हला, अन्यथा नेवाःत सिक्क संकुचित, हला, नेवाः नेवाः जक हालाच्वनीपिं, सुयातं नं दुमकाइपिं, मेपिन्त नेवाः याये चाहे मजूपिं नेवाःत खनी का धकाः झीत धाये फु। उकिं नेवाः दक्वसित नं यानाबीगु बांलाः धइगु खँ चाहिँ जिमिगु जू दु, हला। अले थ्व ज्याझ्वः यायेबलय् चाहिँ म्ये जक हालीगु खँ नं मखुत नि। लाइभ यायेबलय् संगीतकारत माः हे जुल, संगीतकर्मी माः हे जुल। अले अझ जिमि चाहिँ आः फिल्म लाइनय् नं खँ जुयाच्वंगु दु। गथे कि सुटिङ यायेमाः, हला, अब लाइभ लेभलया सुटिङ यायेमाः। मतलब खास यानाः छगू किसिमं बांलाः ग्ल्यामरस टाइपं यंकेगु कि धइगु छगू खँ, जिं वर्ड युज याना, प्रपर जू कि मजू, हला। रिच चाहिँ स्वये लायक किसिमं नं जुइमाल। अले अथे तुं हनेबहःपिं, संगीतकारपिं, कलाकारपिं, थीथी ख्यलय् च्वंपिं मनूतय्त ला इभेन्टय् ला पाहां कथं नं हयेगु जुइ नि कतिपय थासय्। व हे हयेबलय् यक्व मनूत चाहिँ भाग काइपिं जक मनूत ख्वाः खनेदइ मखु कि, भाग मकाइपिं मनूतय्त, हनेबहःपिं मनूतय्त नं झीसं चाहिँ दबुलिइ सःताः, इभेन्टय् सःताः, थीथी ज्याझ्वःत जुइ नेवाः आइडललिसे स्वाःगु पति। उकी उकी झीसं पाहां कथं यायेबलय् ला थ्व छगू लाइभ जुयाच्वनी न्ह्याबलें धइगु नं सोचे यानागु दु। प्रोफेसनल व नन प्रोफेसनल विषयलय् झीसं थःत मनूतय्गु म्ये हायेगु न्यनाः ठीक जू धकाः धायेगु मखु कि, जजमेन्ट जुइ। प्रोफेसनल नं बांमलाक हाले फु, नन प्रोफेसनल नं अझ प्र्याक्टिस यानाः बांलाक हाली ला, मखु ला। व चाहिँ वय्कःपिन्त त्वःते। जजमेन्ट चाहिँ, जजमेन्टया आयोजकतय्सं चाहिँ उकी चाहिँ छुं दबाब बी खँ नं जुइ मखु, व चाहिँ स्पष्ट याये। थ्व थज्याःगु इभेन्ट याये थुइक कि झीसं थ्व भाषाया पाखें, थ्व म्येया पाखें यक्व झी नेवाः भाय्त चाहिँ न्ह्यःने यंके फइ धइगु छगू छगू नं यायेमाल। नेवाः आइडल चाहिँ फाल्कन इभेन्टया छगू प्रडक्ट थें जुल का। इच एन्ड एभ्री इयर थ्व जुइ। व जिं न्हाचः छगू आखःया विषयलय् नं खँ ल्हाना। उपाधि दः जुइमाः धकाः नं यक्व मनूतय्सं सुझाव ब्यू, तर झीगु थःगु उपाधि पहः थ्व खः नि धकाः झीसं नेवाः आइडल धकाः थें नं नां तया। सुभाय्। थःथःगु विचार छकः फोंकादिसँ। सकल सिरजु ज्वजलपा। नकतिनि झी नेवाः ख्यलय् नं छगू न्हू आयाम कथं वःगु नेवाः आइडल। थ्व नेवाः आइडल विदेशं वयाः थन नेपालय् थन जुयावल, नेपालीं जुल, आः नेवाः भाषां नं जुइत्यंगु दु, थ्व एकदम च्वछाये बहःगु ज्या जुल। आः नेवाः आइडल ला झीसं धया, नकतिनि धाःथें तुं नेवाः भाय् मसःपिन्त नं नेवाः म्ये हायेकेगु ला, अथवा सुं नं मनूत वयाः चाहिँ नेवाः भाय् सः, तर म्ये हाले मसःपिन्त नं प्रोत्साहन यानाः यायेगु ला धइगु खँ चाहिँ थन पिहां वल। थ्व तसकं हे बांलाःगु खँ जुल। जिं यक्व चाहिँ जिं खनाच्वना, झीगु चाहिँ आः नेवाः ख्यलय् म्ये हालीपिं, म्ये च्वइपिं, अले संगीतकःपिं न्हू न्हूपिं यक्व पिहां वयाच्वंगु दु। तसकं हे चाहिँ प्रशंसनीय जुइक नं म्ये हालाच्वंपिं दु, गुम्हं गुम्हं छम्ह निम्ह भतिचा प्र्याक्टिस मगाःपिं नं दु। आः थ्व चाहिँ माहौलय् थ्व नेवाः आइडल वःगु जुल, व एकदमै च्वछाये बहःगु जुल। नकतिनि आः जिगु चाहिँ धायेमास्ति वःगु छु धाःसा, यदि नेवाः आइडल धकाः झी न्ह्यब्वनीगु खःसा, नेवाः भाषां म्ये हाले सःपिं दुने हायेके बीमाः। थ्व नेवाः आइडलं यानाः छगू तःधंगु चाहिँ ह्यूपाः चाहिँ संगीत ख्यलय् वइ धइगु चाहिँ जिं आशा याना। उकिं चाहिँ जिगु चाहिँ ग्वसाः खलःयात आग्रह थ्व हे दु कि नेवाः भाषां म्ये हायेकाः नेवाः आइडलय् ब्वति कायेकेमाः। बस, व यम्ह जिम्मा। नेवाः भाय् नकतिनि खँ नं पिहां वल कि नेवाः भाय् ल्हाये मसःम्हय्‌सित नेवाः आइडलय् नेवाः म्ये गय् यानाः हायेकेगु धइगु खँ जुल। तर नेवाः म्ये धकाः आइडल धायेधुंसां नेवाः भाषां हाः वल कि व नेवाः आइडलय् जुल। नेवाः म्येया चाहिँ प्रतिनिधित्व यायेगु निंतिं इमित हायेकेमाः धइगु प्रस्ताव थन छिकपिन्त, ग्वसाः खलःयात तसें जिं बिदा बियागु। थ्व छिकपिनि नुगलय् लुयावःगु गुलि नं न्ह्यसः दु। उकिया लिसः झी कार्यकारी निर्देशक मनोज नेवाःजुं बियादी। बुद्ध साय्मि बाला। थौं झीथाय् स्टुडियोय् छम्ह मचा छम्ह चाहिँ थ्व नेपाल आइडलय् भाग कायेत झीथाय् छम्ह मचा वल छु। जि भाग कायेत छ्वया दइ धाल, मखु ला। अले व जिं अले छकः मिस ला जिं धकाः धाल, अले वं चाहिँ दाइ म नेवार गीत गाउँछु धाल छु वं। तर व नेवाः मखु व, मखु ला, बर्मू मिसा। अले वं थ्व बांलाक नेवाः म्ये हाल कि मखु ला, झी नेवाःसिया सफा जक नेवाः म्ये हाल छु। अब व मचा कन्हय् थन छु याये, छिगु आइडल ख्वल्याः जि म्ये हायेगु धाःसा स्वयाः बी मखु चान्स छगू। अब व चाहिँ बर्मू धकाः नं मिसा, मखु ला। तर व नेवाः खँ दक्वं सः नं सः, थू नं थू। आः वया चाहिँ गय् धाःसा क्रस का व, क्रस धइगु मतलब गय् धाःसा वया बौ चाहिँ खँय्, मां चाहिँ नेवाः। वयापाखें थुकी भाग कायेबी कि मरु थ्व खँ ला। आः छगू हानं छगू खँ थन भाग काइपिन्सं, आः संगीतकार चाहिँ बर्मू धकाः म्ये हालीम्ह चाहिँ नेवाः ला धायेगु कि भाग कायेबी कि मरु, छगू नं क्लियर जुइ माःगु खँ मखु ला। आः रचनाकार बर्मू जुइ फु, म्ये हालीम्ह मनू नेवाः। आः थन थ्व बर्मू थ्व जूम्हय्‌सित थ्व भाग काइपिं मखु, जिं थ्व रचनाकार चाहिँ बर्मू धकाः धया, आः संगीतकार फु मखु ला। आः व छगू नं क्लियर जुइ माल। अले छगू चाहिँ थन छगू झीगु थ्व विषयय् छगू म्ये धाल, मखु ला। व छगू म्ये जिं नं दय्‌के। थन सु सु कलाकारत दक्वसितं जिगु पाखें दक्वसितं चान्स बी, मखु ला। इनकेस बांलाःसा जिगु पाखें जिं छु याये फु जिं हेल्प याये। Thank you. जिपिं चाहिँ नेवाः खः, ख्वपय् नं वइपिं। जिपिं नेवाः खः, यलय् नं, थुथासय् नं। नेवाः धाःसा एकदम गर्व याइपिं मनूत यक्व दु। अले नेवाः भाषा, भाय्‌यागु म्ये यःपिं नं यक्व दु। उकिं फिलिङयात रेस्पेक्ट यायेमाल। अले जस्तै जिं छगू एक्जाम्पल बी, भोजपुरी म्ये थुकथं युनिभर्सल, एकदम वर्ल्ड फेमस छाय् जुल। व म्ये चाहिँ दक्वसिनं हाले सल, दक्वसिनं एक्सेप्ट यात नि, मखु ला। अय्‌जूगुलिं चाहिँ झीगु थ्व नेवाः आइडलया चाहिँ प्रतियोगिताय् गैर नेवाःतय्‌सं नं यदि झीगु नेपाल भाषाया म्ये हाले फत, नेपाल भाषायात रेस्पेक्ट यानाः नेपाल भाषाया म्ये हाले चाहिँ रेस्पेक्ट यानाः चाहिँ ब्वति काये कुतः यात धाःसा चाहिँ झीसं रेस्पेक्ट याये माः धयागु खँ चाहिँ जिं थुकियात जिं टाइम माग यानागु खः। यक्व यक्व सुभाय्, जिगु नेवाः आइडलया ग्वसाः खलः फाल्कन इभेन्ट प्रा.लि.यात जिगु रिक्वेस्ट चाहिँ थ्व हे खः। Thank you, thank you so much। दुजः पवन जोशी भाजुयात इनाप यानाच्वना। थ्व लिपा झी मू पाहां, अले सुभाय् न्वचु लिसें सभानायःया न्वचु दइ। अय्‌जूगुलिं बःचाहाकलं नुगः खँ तयादीत इनाप याना। थ्व नेवाः आइडल धाःगु नेवाः म्हसीका ब्वयेगु दबू खः धकाः जिमिसं भाःपियाच्वना। खः ला, जितः दुर्गालाल दाइया खँग्वः लुमंसे वल। झीगु भाषा मन्त धाःसा गय् थ्व नेपाः झीगु जुइ? पक्का नं। जिं न्यनाकथं स्वनिगलय् येँ, यल, ख्वप यानाः झीथाय् 13 लाख नेवाःत दु। थ्व तथ्यांकं धाःगु। अथे खयाः नं 5 लाख नेवाःतय्‌सं हे नेवाः भाय् ल्हाये मसः। थ्व नेवाः भाय् ल्हाये मसःपिन्त थ्व नेवाः आइडलं छुं घ्वासा बी धइगु जिमिसं भलसा कयाच्वना। नेवाः भाय् ल्हाये मसः मखु, मल्हाना हल। अले नेवाः भाय्, नेवाः जुयाः नं नेवाः भाय् मल्हाकेगु नं झी थःपिन्सं हे याना वयाच्वना धइथें ताय्‌काच्वना। गथे नकतिनि धया, नेवाः भाय् झीगु भाषा मन्त कि झीगु देश नं मदया वनी। झीगु देश मन्त, भाषा मन्त कि झीगु तजिलजि, कला संस्कृति नं न्हना वनी। जस्तो कि थौंकन्हय् धाये, नेवाःत फुक्कं झी नेवाः धकाः छधी छपाँय् जुयाः न्ह्यज्याये मफयाः मखा झीगु सम्पदा फुक्कं थुना। उकिं नेवाः सकलें छधी छपाँय् जुयाः झीगु कला, संस्कृति व संस्कार झीसं चाहिँ ल्यंका तयेमाः धइथें नं तुं थ्व नेवाः आइडल नं सकल नेवाःतय्‌सं, सकल म्ये च्वमि भाजु मय्‌जुपिं, अथे संगीत लय्‌चिनामि भाजु मय्‌जुपिं, म्ये हालामि भाजु मय्‌जुपिन्सं नं थ्व नेवाः आइडलयात छगू नमुना कथं न्ह्यज्याकेमाः धकाः सकसिनं मतिइ तयाः सकल नेवाःतय्‌सं थःथःगु कथं, थःम्हं फुचाःगु कथं थ्व नेवाः आइडलयात घ्वासा बिल धाःसा थ्व तसकं हे न्ह्यज्याइ। अले सकसिनं, नेवाःतय्‌सं सकसिनं थ्व नेवाः आइडलया ज्याझ्वःया निंतिं ग्वाहालि बी धकाः जिमिसं भलसा कयाच्वना। सुभाय्। आपालं आपाः सुभाय्। वय्‌कलं छिकपिन्त हाकनं छकः दुनुगलंनिसें इनाप यानादिल। थुगु नेवाः आइडल ज्याझ्वःयात छिकपिनिगु हःपाः माः धइगु खँय्। आः थ्व धुंकाः झी ज्याझ्वः दकलय् लिपा लिपांगु इलय् थ्यनेत्यंगु दु। थन जिं थौं थुगु ज्याझ्वःया मू पाहां हनेबहःम्ह The Golden Voice of Nepal प्रेमध्वज प्रधान भाजुयात थःगु नुगः खँ तयादीया निंतिं ब्वनाच्वना। थ्व नेवाः आइडल ज्याझ्वः चाहिँ सुरु तसकं बांलाः ताल। सुनानं मयाः, मेगु जातिं मयाः, झी थ्व नेवाः जातिं याः वल। नुगः थ्व एक निकषं अनुमोदन याये फइ। तर झीसं याः थुगु, तर थुकी चाहिँ मुख्य उन्यु व। न्हाचः धइगु ला नेवाः मखुसां नं हास धाइ मज्यू धाःगु दु। तर बांलाक धाइगु बाचा नेवाः मखुसां छु दु? झीगु भाषा बांलाक न्याः दु। थुकी नेवाः भाषां यानाः झी हरेक नेवाः साहित्य हरेक न्ह्याथाय् नं छु म्ये नं छु पाइ दु। आपाः नेवाः नं झी बांलाः व इतिहास नं छु, इतिहास नं बन्देज तयाः न्ह्यःने खँ मखु। सा व नेवाः नं छु, छु नेवाः नं सिया सिया भाषा। चटक्क छुं मस्यू ला खँ। भविष्यय् नेवाः, नेपाली खँ ल्हाये, इमिसं नेपाली खँ ताकतय् ल्हाये। नेपालय् च्वंपिं नेवाःतय्‌सं नेपाली, नेपालीतय्‌सं नं नेवाः भाय् खँ ल्हाये सइ दइ। थुकियात इमिसं बांलाक धाइपुसा जिं बांलाः धायेगु। अथे सिया वना, सिया दइ। अले आः हजरत भाइ, आः थ्व लाइभय् म्युजिसियनतय् हायेकेगु अथवा चाहिँ ट्र्याक हायेकेगु, ट्र्याकं चाहिँ कुन्हु बांलाइ मखु। तर धेबा चाहिँ दनि, अर्जना याइदिल। म्युजिसियनतय् याःबलय् धेबा चाहिँ खर्च चाहिँ म्युजिसियनतय् बी माल। हिरो चाहिँ याये माल। आः व भचा कमया लागि चाहिँ मू वा ट्र्याक दय्‌काः प्र्याक्टिस याइपिं, इमित चाहिँ दय्‌काः प्र्याक्टिस याइ, तर हालेगु चाहिँ लाइभ थाइपिं नाप प्र्याक्टिस यायेमाः, उकिं हाःसां नं ज्यू। तर लाइभ न्ह्याथाय् नं चाहिँ लाइभ याये थें च्वं, थाइपिं नं तयारी याये थें च्वं। अन नं आइपिं ज्यू, थाइपिं नं मखना ज्यू। झीत नेपाल आइबलय् अले थाइपिं अनुसार चाहिँ बांलाक न्ह्यथें च्वंके धुन व न्ह्यथें च्वंके का। थाकुइ चाहिँ प्राइभेट नै थाकुइ हो। थ्व काठमाडौँ भाइले बोल्नको लागि अब काठमाडौँ तिनचौँ भन्दामा त्यो नेवाः भन्ने तिनचौँ धातु छ। यी दया चाहिँ अब थोड़ा अनुसन्धान या वर्णन बांलाक नेवाः भाइले तिनचौँ गुरु युग नेवाः तिनचौँ। व थासय् जितु गाय्‌म्ह जितु दु। खास गरेर पहिला चाहिँ काठमाडौँ, भक्तपुर व ललितपुरय् उपाय्‌ति थन दु। वय् अब भैया बनेपाय् नं दु, पगलाय् नं दु, हेटौँडाय् नं बांलाःपिं दु। ठीक छ, अथवा एकदम अनेक टीम बना, बांलाःपिं टीम बना, अर्थ सिंह काजर बांलाः। अले मेगु चाहिँ बन्द चाहिँ विभिन्न किसिमं हाली, गुम्ह नेवाः पौराणिक हालीपिं दु, गुम्ह पप हालीपिं दु, गुम्ह आधुनिक हालीपिं दु, गुम्ह शास्त्रीय संगीत घोषणा दु। म्ये नेवाः हालीपिं दु। उकिं फुक्कं उकिं न्ह्यागु विधा हाःसां नं बांलाक हालीपिं मानसिक। लेकिन इनको चाहिँ झीसं कि बन्द तयार जुइ। थोड़ा नेवाः भाय् आः किसिमं नेवाःले झी आः प्लस झीत अझ हरेक सिजनय् महिना महिना विभिन्न झी मेजर जुइ। अब जि आधारय् के हरेक दिन कथं याये थें। तर आजकल कम्युनिकेसन यानाः नै संसारभरि चिज झीसं न्वाकाच्वंगु मेपिन्त नं स्यू। इमिसं चाहिँ नेवाःतय् थ्व खास गरी आधुनिक न्याय नेपाली थ्व नेवाः भाषां आधुनिक च्वंगु दु। अथवा ख्यालः म्ये बुलाः। थुगुलिं झीगु ला चाहिँ उक्क ख्यालः म्ये चले दुत। थ्व ख्यालः म्ये झीपिं निपु सकल ई वःसा चाहिँ नदु बन्द जाय् याये मते। तर आधुनिक म्ये जुइमा, कारणं हुने यानाः चाहिँ नेपाल भाषी म्ये चाहिँ प्रचार याये वयेमा। पहिला सेतुरामं चाहिँ राजमति हाल, हाल यानाः जुइमा। उता धन्यवाद कलकत्तामा रेकर्ड, कलाकार पनि अब 2021 सालमा हामी कलकत्तामा रेकर्ड क्षेत्र, आर्थिक अवश्य। नेवाः विकास, आर्थिक समय, अनि पुरानो चिज, त्यो पुरानो चिज आर्थिक विश्वास हामीले त्यो आर्थिक फ्लेभर दिनु होइन। यो गायकको फोटो प्रभावित अवश्य कम्युनिकेसन। मनोरञ्जन ठीक, थ्व कार्यक्रम सफल, शुभकामना। थौं दकलय् लिपा थन थौंया थुगु ज्याझ्वःया ज्याझ्वः नायः जुयादीम्ह झी हनेबहम्ह जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठ भाजुयात बःचाहाकलं थःगु नुगःखँ तसें थुगु ज्याझ्वः क्वचाय्‌का बियादीत इनाप याना। जिगु अवस्था मचा ल्याय्‌म्ह, ल्याय्‌म्ह बुरा जुयाः हिलावन, तर जिगु नां महिउ। थ्व हे खः जिगु पहिचान। दकलय् न्हापां म्हसीका धकाः धयागु म्हसीकेगु थ्व पहिचान। थ्व दुर्गालाल गुबलें हुया मवंगु थें झीसं नं झीगु पहिचानया निंतिं छकः न्ह्यलं चाय्‌के नु। हला, थौंया थ्व सरकार गुम्हस्यां थःत संघीय गणतान्त्रिक सरकार धकाः धयाच्वन। संघीय गणतान्त्रिक धकाः धइगु शब्द थ्व सरकारं घाये ब्वल कि मब्वल? छाय्‌धाःसा संघीयता धकाः धइगु हे उकी देशय् दक्व जाति मुनाः जानाः न्ह्याकाच्वंगु सरकार जुइमाःगु। थौंया सरकार अथे न्ह्यानाच्वंगु दु ला कि मरु? जितः ला छगू हे जक नस्लं एकदम च्वसय् च्वनाः न्ह्याकाच्वंगु पस्ता भए थें जक जुयाच्वन। उकिं थथे जूगुलिं हे नेपालय् नेपाः मदयाच्वन। ए, व सरकारं ल्हाइगु छगू जक भाय् नेपाल भाषा, माने नेपाली धाःगु दु खः, व राष्ट्रभाषा खः। तर थ्व देशय् गुलि नं जाति दु, व फुक्कसिगु भाषा राष्ट्रभाषा खः। झी नेपाःमि, नेपाःमि हे जुइ मखु। अय्‌जूगुलिं थ्व दबुलिं जिं धयाच्वनाच्वना, जिगु खँ छिकपिन्सं यःसा जक नाला कायेगु जुइ। तर दकलय् न्हापां झी तमाम जीकेया निंतिं यायेमाःगु कार्यक्रम मध्ये थ्व खः। झी उकथं सक्षम बीत न्ह्यलं चाय्‌के नु। नेवाः आइडल। स्पोन्सर्ड बाइ सेल्पे, सबै सधैँ। सपोर्टेड बाइ नेपाल टेलिकम, राष्ट्रको सञ्चार। डिस होम फाइबर नेट, एक सही कनेक्सन। डिएचआई होम अप्लायन्सेस, छुट्टै छ है। डिजिटल भोटिङ पार्टनर प्रभु पे, वालेट अब मोबाइलमा। नेपाःया संगीत ख्यलय् नेवाः तजिलजि ब्वयेगु छगू तःधंगु दबू खः नेवाः आइडल। छंगु बैसां धाल छला ल्यासे जुया वल रे। नेवाः आइडल। नेवाः म्हसीका ब्वये नु। नेवाः आइडल। सकल नेपाःमि या न्ह्यब्वया न्हापांगु नेवाः आइडल नेपाल भाषा म्ये कासा ज्याझ्वलय् सकलसित लसकुस व हनाबना। न्हापांगु नेवाः आइडलया अडिसन ज्याझ्वः जुइत्यंगु दु। अले थन न्हापांम्ह नेवाः आइडल जुइया निंतिं अपालं भाजु मय्जुपिं झायादीगु दु। नेवाः आइडल, नेवाः आइडल, नेवाः